بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد أشرف المخلوقين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Iga ɣ-lqawaɛid n-lislam ṣṣiyam. Ṣṣiyam iga-t lmeɛna-ns iga-t uẓum. Ɣas nttini uẓum, a iẓum bnadm cchr Remḍan ambarki iɣ as iẓḍar. Ukan Remḍan iɛdl bnadm ad-t-izray ɣ-ḍikr n-Sidi Ṛebbi, d-wawal n-Sidi Ṛebbi, tiɣri n-Lqur'an, d-a isflid i lḥadit n-Nnabi صلى الله عليه وسلم، ɣiklli-t kullu nskar ɣ-lmasajid-nneɣ ɣ-cchr Remḍan ambarki. Ɣikann a ifulkin a-s izray bnadm Remḍan-ns. Ad-aɣ-iwafq Ṛebbi ɛla ḍalik, a immaɣ bnadm Remḍan-nni ɣ-iẓum, a iqra Lqur'an Lkarim, ar iqra laḍkar n-Sidi Ṛebbi tabarak wa taɛla, ar itḥaḍar i lmajalis n-lxir, d-lmajalis ma ifulkin. Han ɣikann a igan iɣ-izri bnadm Remḍan-ns ɣ-ma ifulkin. Ad ur izray bnadm Remḍan-ns ɣ-lɣiba, d-tjrrim, d-nnamima, d-lqil wa lqal, iwennan. Ar as-nttini iwennan. Iwennan a-t-ur ɛdil, ɣikan nnamima, kadalika lɣiba, acku bnadm iɣ nnit yaẓum, inna Nnabi صلى الله عليه وسلم: رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. Mnnck d-bnadm lli iẓumn, ur dar-s illi ɣ-uẓum-ns abla irifi d-jjuɛ. Imma lajr ur dar-s gis illi. Acku ɛlac? Izri kullu uẓum-ns ɣ-lɣiba d-nnamima. Ixṣṣ bnadm iɣ-iẓum, ɣiklli s-nnna, ad tẓum lǧawariḥ-ns kullu, إلا عن ذكر الله. Ukan iɣ n-tufit bnadm iskr ɣikan nhar n-uẓum-ns, uẓum-ns illa dar-s gis lajr iggutn ɣ-dar Ṛebbi. Kulma iga-t lɛibada, ar yakka, ar gis ittili lajr. Aywa, ar t-gis بعشر أمثاله, abla ṣṣiyam, win Ṛebbi tabarak wa taɛla a iga ɣiklli illa ɣ-lḥadit, lajr lli gis illan, ur t-issin abla Sidi Ṛebbi, ur flla-s iṭalɛ abla Sidi Ṛebbi tabarak wa taɛla. A immaɣ bnadm ay aytma, uẓum-ns, a gis ittahalla, a gis ur ittfraḍ, imma ɣid lmaɛaṣi n-Sidi Ṛebbi, ɣiklli tskart ɣ-Ṛemḍan, ar ad-tskart ɣ-bṛṛa n-Ṛemḍan, matalan, ay tajja bnadm lmaɛaṣi n-Sidi Ṛebbi tabarak wa taɛla s-lǧawariḥ-ns kullutn, ḍahiran wa baṭinan. Lqalb ay gan ṛṛays n-lǧawariḥ, ay iṭṭahhar bnadm lqalb-ns ɣ-Ṛemḍan, ayn ad-tskart ɣ-Ṛemḍan, ar ad-tskart ɣ-bṛṛa n-Ṛemḍan, ukan lqalb ad-t-itabɛnt kullu lǧawariḥ-nnek. A immaɣ bnadm lǧawariḥ-ns, a-s iskar ṭṭaɛt n-Sidi Ṛebbi, ar iskar ma ifulkin, ar ittini ma ifulkin, han lxir illa ɣ-dar Ṛebbi, rad as-t-ikf Ṛebbi tabarak wa taɛla. Ad aɣ-iwafq Ṛebbi على ما يحب ويرضى. آمين آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.